Un contadin, no? El va da la dotoresa, so dotor de base, no, na dotoresa, no? "Dotoresa, dotoresa, mi son qua parché devo spiegarghe un problema." "El me diga, semo qua, el me diga." "Ah, xe un periodo che go na voia mata de far seso co me mujer, go sempre voia de far seso." "Ma cosa xelo de mal?" "Ma xe che mi go un saco de tereni, e mi resto indrio co tuti i lavori sui campi, resto indrio co un saco de lavori da far, da finir de arar, e resto indrio par sto motivo qua, go sempre voia de far seso, e son sul campo, e lì me scampa la voia mata de far seso, coro casa in bicicleta, son col trator sul campo, a un certo punto fermo tuto, coro casa, e go voia de far seso, e faso seso, dotoresa. Go sempre voia de far seso co me mujer, e i campi resta tuti i lavori indrio." "Ma scolti, lu par caso un s-ciopo lo ga a casa?" "Un s-ciopo? Ma no la vorà mia che copa me mujer?" "Ma no, no, ma che se copa, ma semo mati? Ma no, ghe spiego adeso cosa che deve far. Lu, quando che se trova in mezo al campo, el se porta drio un s-ciopo da casa, se lo ga, lo ga, se lo porta drio, co le cartuce. Quando che ghe ciapa la voia, el ciapa e spara do colpi in aria, cusì no serve che el cora là a casa come un mato col trator o in bicicleta. Ela riva in bicicleta, no, e sul posto lì fasé seso." "Ah, grasie, dotoresa. No gavevo mia pensà, sala. Grasie, grasie." "Dai che dopo se vedemo fra un mese, te vien qua e te me conta, va ben?" "Grasie, dotoresa, grasie." Ciò, va, st'altro va a casa, no? El giorno dopo el va sul campo, no, in bicicleta, ghe ciapa na smania, na voia, ciò, pim, pum, do s-ciopetade, riva la femena in bicicleta e là seso. E n'altro giorno col trator lì, ciò, a un certo punto, ae 10 de matina ghe ciapa na voia mata, ciò, tira zo s-ciopo, pim, pum, do colpi, riva la femena in bicicleta, in sima a tera arada, là i fa seso. Ca can, pasa el mese, no? Vien a coloquio co dotoresa de novo. "Oh, bongiorno, dotoresa, bongiorno." "Oh, ma come vala? Me ricordo de lu, me ricordo. Alora, galo fato come che go dito, co s-ciopo, ndar sul campo, do s-ciopetade?" "Ah, sì, sì, che lo go fato, sala." "Come xe ndada? Come xe ndada?" "Ah, vardi, i primi 20 giorni a xe ndada anca ben, ma vardi, a xe ndada un ben de un ben, i primi 20 giorni, mi rivavo lì, me ciapava la voia, tiravo la s-ciopetada, do colpi e la rivava subito de corsa in bicicleta. Ma ben dopo, quando che i ga verto la cacia, a xe sparida, no la go gnanca più vista."